Mejuah-juah, Shalom man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, khususna serayan Tuhan si ersikap guna ngelaken Kata Dibata i bas kebaktinta Sabtu Pengarapen, tanggal 4 April 2026. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Pujin si meganjangna man Kam, o Dibata si Mada Kuasa. Tangkas kuasaNdu i bas kegeluhen kami, i bas paksa-paksa si banci ibentasi kami, khususna rangkaian Paskah si idalani kami tahun enda. Kenca Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, seh me paksana kami ersikap guna ngelaken KataNdu i bas Sabtu Pengarapen. KesahNdu si Badia ngajari kami, gelah sanga ioge ipersikap kami KataNdu, mpengasup kami ngelakenca nandangi perpulungen Tuhan. SampatiNdu kami alu KesahNdu si Badia. Oge kami Pustaka i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si iberitaken, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Si jadi bahan khotbahta, renungenta i bas Sabtu Pengarapen, erpalasken Kitap Lukas bindu 23 ayat 50 seh ayat 56. Ioge kami. Lit i je sekalak gelarna Jusup, asalna i kuta Arimatea i taneh Judea nari. Ia kalak bujur dingen ihamati, kalak si nimai kerehen Kinirajan Dibata. Aminna gia anggota sidang Mahkamah Agama, tapi la ia setuju keputusen ras tindaken mahkamah e. Lawes ia ngadap man Pilatus guna mindo mait Jesus. Kenca ipesusurna mait e, ibalutina alu uis mbentar, jenari itamakenna ku bas kuburen si itukak i bas lingling batu, kuburen si langa pernah ipake. Wari e wari Jumat, jam persikapen wari Sabat nandangi seh. Diberu-diberu si ngikutken Jesus i Galilea nari e ikut ras Jusup. Iperdiatekenna kuburen e, janah idahna pe kuga mait Jesus itamaken ku bas kuburen e. Kenca bage mulih ia ku rumah, nikapken rempah-rempah si merim ras minak wangi guna mait Jesus. I bas wari Sabat la ia banci erdahin bagi si iperentahken Undang-undang. I jenda sehna, enda bahanta, aminna kari kita radu ras secara pribadi ngoge ogen si tersinget i bas Mazmur 62 ayat 1 seh 9. Kekelengen Tuhan, rangkaian Paskah, Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, janah Paskah. Arah teks enda ndai ituriken Jesus ikuburken. Secara singkat, ateta ngidah makana ketika Yesus itangkap i peken Getsemani, ibaba ku Pilatus, isidangken, e maka ibaba ku uruk Golgota, sanga enggo iputusken makana ia harus isalibken, e maka erpagi-pagi baba me Jesus, prosesna icambuk ras si debanna, banci siinget, uga Jesus igombang-gombangi, uga baju uis Jesus, jubahna irigatken ibagiken, uga Jesus alu kata-katana nggejapken uga suina, ibere ka anggur si macem. Janah seh me ikatakenna enggo dung, mate Jesus. Sanga proses e kerinana ajar-ajar Jesus lit si natap dauh-dauh nari. Si diberu pe idahna kal e kerina. Khusus Jusup Arimatea, kutana Arimatea enda ndai jelas kal Pustaka Si Badia si oge kita nuriken kerna kecibalna, turi-turinna, identitasna. Walaupe ia anggota Mahkamah Agama si lit i je, si tuhuna kuasa otoritasna pada waktu si e guna nentuken kai si harus ibentasi ialami Jesus, si tuhuna secara pribadi jelas kal. La ia setuju ukumen si ialoken Jesus. Secara pribadi banci siinget, la pe ituriken ia bagi Nikodemus. Nikodemus, perlahan-lahan, secara sembunyi-sembunyi, anak bas Johanes 3, idahina Jesus. Merincuh ia megi, kai kin berita, uga kin keselamaten e. Bage me kerincuhenna. Tapi Jusup Arimatea amin la sieteh latar belakangna, tapi teks enda ngataken ia kalak si bujur. Luar biasa, teks enda penulis kitab Lukas meteh makana Jusup enda kalak si bujur. Jadi i bas enda la ngenca kebujurna, identitasna pe kalak mehamat kal man bana. Integritasna jelas, bage me kalak si deban nandai ia banci si wakili arah teks enda. E maka kenca Jesus mate, rukur ia. Adina kin Pustaka Si Badia ngatakenca makana Jesus mate jam 3 karaben, adina Sabat Jahudi, e me matawari sundut sebelum matahari terbenam, walau pe mungkin jamna fleksibel sesuai dengan musim, kadang-kadang musim mana si perdiateken jam 6 karaben enggo terbenam matahari. Deba mungkin setengah 6, setengah 7, tergantung gedangna posisi musim, bagem kira-kira. Sisepakati lebe. Maka jam Sabat pada waktu e matawari terbenam jam 6 karaben. Berarti 3 jam, jam 3 seh jam 6, gercep, gerak cepat, rukur. Tentuna kai si ilakoken tindaken Jusup enda, enda tanpa persiapan, dalam erti kata la terprogram enda kari ilakoken enda kenca enda, tapi gercep ia ngidah situasi. Mayat Jesus sangana tergantung i bas kayu persilang. Rukur ia kit nari me jam Sabat, la metung, la mejile mayat e seh mungkin pagi, erkiteken Sabat Jahudi la ise pe banci ngelakoken kai pe la banci erdahin. Bage me ia. Versi terbaik Jusup, rukur ia, pang ia, idahina Pilatus. Ipindona mayat Yesus gelah banci ipesusur. La sieteh ada apa di balik itu maka bereken Pilatus mayat Yesus pesusur, tapi Jusup i bas kuta Arimatea enda ndai ndatken ijin guna mpesusur mayat Yesus. Ikataken Pustaka Si Badia, ipesusurna, ibalutina alu uis mbentar. Jenari itamakenna ku bas kuburen si itukak i bas lingling batu kuburen si langa pernah ipake. Si mehuli, ingan yang terbaik diberikannya untuk Yesus si langa pernah ipake. Ya, secara sederhana banci siidah memang latar belakang Jusup enda kalak lit, kalak bayak. Tapi kerendahan hatinya, keleng atena, kebenaran, kebujuren si igelemna, enda ilakokenna. Jadi, sekitar 3 jam mpesusur mayat, mbalutisa, mbabasa ku bas kuburen si enggo isikapken, enda me si ilakoken Jusup. Luar biasa kekelengen Tuhan. Versi terbaik, muncul perukuren si mehuli, tindakan yang cepat guna mayat Jesus. E maka, seh me Yesus ikuburken. Ayat 54, wari e wari Jumat, jam persikapen wari Sabat nandangi seh. Iusahakenna, nggerakken mungkin orang-orang. Dia tidak mampu melakukan sendiri. Pasti lit, nterem kalak si nampati ia guna mpesusur, guna ngangkat, mbalutisa, seh ku kuburen. Gelah la ketunduken jam Sabat, enggo dung Yesus ikuburken. Bage me si ilakoken Jusup. Dampar si deban, emkap diberu-diberu si ngikutken Jesus. I Galilea nari, ia terus memantau, memperhatikan kai si jadi. La ia berdaya, tapi versi terbaik perempuan-perempuan bagi Jusup melakukan versi terbaiknya, ikutkenna Jusup. Iperdiatekenna kuburen e, sebab lit sura-surana, na siinget makana ketika Paskah, Pustaka Si Badia nuratken maka diberu-diberu e seh ku kuburen. Ertina itehna ja posisi letak kuburen e. Enda teridah arah uga ia ngikut-ngikut si Jusup. Idahna kuga mayat Jesus itamaken ku bas kuburen. Ia tetap jadi saksi ketika Jesus dihakimi, ihukum, itamaken ku kayu persilang, seh Jesus mayatna ipesusur, ibaluti seh ku bas kuburen. Perempuan-perempuan ini menjadi saksi. Kai si lakokenna kenca e idahna kerina? Runggu ka ia, arih-arih ka ia. E maka ikataken i bas teks enda, iperdiatekenna, itamaken Yesus ku kuburen, kenca bage ia ku rumah, nikapken rempah-rempah si merim ras minak wangi guna mait Jesus. Enda me si lakokenna. Sope jam Sabat ndai. E maka mulih ia ku rumah, isikapkenna minak, i je banci siidah uga ia pe rukur kai nge enda si lakoken gelah banci sikap kerinana tanpa panitia, tanpa lis, apa yang harus dilakukan dingen kai si harus ipesikap. Bage me erturih ukurna, dia tidak diikat, la ia ngadi i bas kebiaren, la ia ngadi i bas duka, la ia ngadi tangis, tapi i bas e kerinana turah ukur erturih. Kai si banci ilakoken kami? La ia terlena i bas duka. Arih ia, diberu-diberu e, kai si lakoken? Siapa mempersiapken apa? Minak si isikapkenna e, emkap secara adat tradisi kalak Jahudi makana minak rempah-rempah e guna mereken wangi, ya, penghormatan, keleng ate si terbaik nandangi mait Jesus. Minak gaharu e, adina kin icatat i bas cataten-cataten makana rempah-rempah si persikapken enda minak mur, minak gaharu, ana sioge bas Johanes 19 ayat 39. Biasana enda minak enda ipake, minak gaharu enda nina guna membalsem, ya, membalsem jenajah gelahna la erbau, membalsem gelahna awet bage me. Janah biasana pe enda ipake untuk pengobaten. Minak mur ras minak gaharu enda, menurut catatan sejarahna, la lit enda i daerah Palestina. Jadi enda harus iimpor, minak enda barang impor bage me ia. Ertina, siidah uga mahalna minak enda, uga usaha perjuangen diberu-diberu e nikapkenca nandangi mait Jesus. Sekali nari isingetken kami, versi terbaiknya dengan gercepnya. Bagi Jusup ndai, 3 jam, jam 3 pasti lewat e. Sope jam 6 karaben, i je me ilakoken kerinana. Tentuna, enda dari hati yang paling dalam. Sura-sura memberi yang terbaik. Apa yang dia baik bisa lakukan, si banci ilakokenna nandangi mait Jesus. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Arah enda, tangkas kal siidah uga persikapen. Banci saja i bas paksa genduari pe, panitia Paskah, mulai ibadah Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, seh ku bas Minggu Paskah kekeken Yesus, enggo enda isikapken. Enggo enda irancang, mungkin adi acara ndai rundownna pe enggo isikapken, piga jam, piga menit, mulai detikna kari sihitung kerinana acara e, perayaan e. Jusup Arimatea ras diberu-diberu si pada waktu e jadi saksi hidup kerna proses kematen Yesus dingen babasa ku bas kuburen, mampu memberi yang terbaik i bas waktuna, i bas perukurenna, i bas rancangen ntah pe rencanana ngelakokensa. E maka temanta i bas Sabtu Pengarapen enda nikapken si merim ras si mehulina. Si merim tentuna wangi, ya. Enda semua orang menginginkan mencium yang wangi. E maka secara umum, secara pribadi kita kadang-kadang kita membeli minyak wangi, parfum, gelahna kulanta enda banci merim, la memberi wangi ntah bau nandangi kalak si deban. Jusup ras diberu-diberu, mait Jesus si enggo mate pe dia memberi wangi, merim, isikapkenna. E maka ngajuk kita, si pertama, uga ka kita kalak si erkiniteken, orang-orang Kristen, orang-orang percaya i bas minggu rangkean Paskah, khususna Sabtu Pengarapen enda, mempersiapkan hidup kita, geluhta enda, la ngenca iparfumi kita merim, tapi perukurenta, perbahanenta, pengeranata, kerinana, enda jadi persembahan si merim man Dibata. Tercium wangi itu luar, janah la ngenca merim, tapi si mehulina. Kai si banci sibereken persembahenta man Tuhan, geluhta enda si mehulina? Waktunta, la ban dekahna, banci sibereken si mehulina man Dibata. Jusup mulihken isingetken kami ras diberu-diberu, 3 jam ndai, kurang dari 3 jam ndai, enggo mereken si mehulina, si iukurkenna, minter buah pikirna adalah buah yang terbaik. Si banci ilakokenna si terbaik, si mehulina, si banci iberekenna man Tuhan, kekelengen Tuhan. Kerina kita, khususna warga GBKP. Sabtu Pengarapen tahun 2026 enda, si merimna sisikapken, si mehulina sibereken man Dibata. Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, seh Paskah peduaken, ada 5 hari rangkaian yang harus kita siapkan. Langa ka perayaan-perayaan, tah ada pertandingan, tah kai si enggo isikapken runggun-runggunta, waktunta sibereken man Tuhan. Janah banci sitik anding-andingen perumpamaan, mungkin megati enggo isingetken i bas bahan khotbah sebagai ilustrasi kerna lebah ras laneng. Laneng si memang channelna ku bas bau sampah ras si debanna akan memberi hasil virus nandangi kalak si deban, di kune langketina makananta tah ras si debanna, banci mesui beltekta, virus si banci itularkenna. Adina lebah si memang dia mencari sari-sari dari bunga, enda me si iprosesna, dia akan mencari tempat-tempat yang wangi dan indah, prosesna menghasilkan madu, jadi tambar man banta, ntebu tengguli nanamna. Jadi, bage me makanan yang kita makan ras i ja kita tercibal, e menentukan hasil si banci sikeluarkan, sibereken produksi, janah e banci inanami kalak si deban jadi si mehuli man bana. Bage me nikapken si merim, wangi, geluhta enda jadi persembahen si merim, janah jadi berkat man kalak si deban, merincuh kalak ndeher ras kita, orang yang Tuhan Yesus telah selamatkan. Si mehulina, perbahanenta, tindakenta, waktunta, pengerananta, siukurken kita yang kita rancang, yang terbaik kita persembahkan man Tuhan. E maka mari kekelengen Tuhan Yesus Kristus, versi terbaik dari hidup kita, ise pe kita, identitasta, beri yang terbaik jadi persembahen man Tuhan, cidahken i tengah-tengah masyarakatta, lingkungen ras keluargata si terbaik, seh makana mereken hal-hal si positif, energi positif man kalak si deban, janah banci sikataken makana geluhta enda, banci supporting systemta man kalak si deban, bage pe kalak si deban man banta. Bage me, tanpa dirancang, Jusup ras diberu-diberu si menatap, menyaksiken e kerina jadi supporting system guna mait Jesus, janah e kerinana guna kemulian Dibata si mada kegeluhen. Selamat ngelakoken kata Dibata, enda me si banci isehken kami, janah banci sanga kita ersikap Kesah Si Badia nambahi pemeteh kepentaren guna sibelasken sisehken man perpulungenta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, gendek katandu. Banci enda ipegedang kami i bas kami ersikap mbabai dingen nehken katandu i bas kebaktin Sabtu Pengarapen. Dibata nampati kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Bujur, selamat ersikap man banta kerina, Dibata si masu-masusa.